Signore e signori, buon pomeriggio. La compagnia dialettale Fides et Power del Canal Lombardo è lieta di partecipare anche quest'anno alla rassegna dialettale organizzata dagli amici dell'associazione AIDO. La compagnia vi propone per l'occasione una prima assoluta, una commedia brillante in due atti, scritta e gentilmente concessa dall'autore Mario Dometti, dal titolo Mètem sö öna preda sura. È la storia della famiglia Pace, che opera in un settore dove tutte le persone del mondo cercano di evitare, ma che a loro malgrado prima o poi devono conoscere. Famiglia come tante, ma alle prese con problematiche bizzarre che porteranno a situazioni a dir poco imbarazzanti. La compagnia augura al pubblico presente in sala di trascorrere un buon pomeriggio. Signore e signori, ecco a voi Mètem sö öna preda sura. I è sèmper i migliori, quei che se ne vanno. Lassa stà che te vèta, sciura Eroldi. A töt a gh'è rimedi, fò che a la mórt. A dì la erità, me se schìf póch però. Lü l'è sèmper stacc alégher. Ma lü l'è anche tat rimbambìt, specialmènt. Prima o dopo, a la ghe capita a töcc. De dientà rimbambìcc o de mör? Ah, a l'à de polé. La éta l'è issé, finché 's è 'n bal, an gh'à de balà. Eh sì. Incö a té e domà a lé. An sè töcc sö la stèsa barca. Beata, sì, beata giovinessa. Eh sì, la giovinessa. L'è pròpe l'età piö bèla. Se la riès piö tarde in de éta però, eh? Ma a m' à zamò dìcc, siamo nati per soffrire. No? Siamo nati per soffrire. Prego. Tóca a mé? Prego. Òta, an sè facc töcc de carne ed ossa, sciura. Anche mé, grazie. E lü, sciur Annibale? Mé, piö de carne che de ossa, a dì la erità. Ma a casa, tutti bene, sciura Eroldi? Sì, abastansa, grazie. A parte 'l mé póer Rinaldo, che l'è mórt setimana pasada, ma solamente respira. Cosa éla, sciura Eroldi? La éta la va presa con filosofia. Ma cos'è? L'è piö bèla de öna ólta. Mé tate ólte me se domande, dóe m'indarà a finì? A l'è ira, eh. A s' pasa dal sòfech sòfech al frècc frècc. Lé la ma tróe öna stagiù normal qualsiasi che mé a ghe la paghe a pis d'ór. Comunque, per mé l'è colpa de l'ombrello spaziale. Sì, da quando gh'è l'ombrello spaziale al piöf piö tüt. Prego, ma no so piö gnanca cosa che interessa, cos'è chèsta? Ah, sì, pò. E piö ol tép al pasa, e piö, e piö... Cos'è? E piö negót, mèi che la frase ché la lasse ché issé in sospeso. Ma siamo qui per vivere e anche un poco per morire. A me la dighe mia, eh? Dai, dai, sciura Eroldi, la se faghe coragio. Va bé, Madóna mé, a faghe pò, ma per dì el vór, a ghe pöl mia mör nissü dóma. La erità, anche se l'è mórt ol mé òm. Comunque, va bé, per l'appunto, la me scüse, sciura Eroldi. Ma alura, a m'el fa o nò sto afare ché, eh? L'arde, a mé i à combinà sö, a mé i à giösto adès i disègn de l'architetto. L'arde ché, ché gh'è l'ingrèss, ché a gh'è i lòchi, e ché denàcc gh'è töte i sò bèle tómbe col sò bèl giardinèt. Cosa dìghela, sciura? Sarèss anche interessada, mé, né, ma scüse, né, ma quat sarèssel ol prése? Ah, no, no, per ol prése mé gh'éntre negót, perché lé a mè sènt in Cümü ol geòmetro. Alura de sigür almeno 600 euri. E chèste ché té? 600 euri? Ma al sa, almeno, che al dé de 'ncö con 600 euri a compra neanche la scagna de sentàs zó a ardà ol sò mórt, ma al sa, almeno? No, no. No, ma scüse, ma la ésta com'èla? Pòta, la ésta l'è gran bèla. Pòta, l'è, anzi, sö al tèrs pià. Madóna, al tèrs pià, pròpe al tèrs pià. Pò i mé s-cècc, fài vègn sö al tèrs pià, come farài? Ma lé, cosa gh'interèssa cosè? Ma i sò s-cècc, quando i vegnerà a troàla? E pò dòpo a i è zùegn e i fà mia fadiga a fà tre rampe de scala per indà sö. Dai, però, a pensàga bé, al só cosa an pödarèss fà. An pödarèss fà cambe con chèla del Tone Gritti, ol zermà de la Filumena, la fritaröla. Pòta, lü l'è gnamò de 'ndàga dét, chèla ché an pödarèss fà cambe. No, no, no. Al cognòsse chèl pòst lé, ma va mia bé. Perché? A l'è tròp a l'ómbra, e lé, al capéss, gnach ü fil de sul. Ma a l'è ira, né, a gh'è de là töcc i piantù, lé l'è ü pó a l'ómbra, pòta, se no, sciura Airoldi, ga sarèss chèste ché, chèste ché i è bèle. Pòta, però i vé fò ü pó care perché, pòta, i gh'à töcc ol sò giardinèt, cosa dì? Fèm issé, fèm issé, sciur Annibale. Lü al domande al geòmetro per ol prése per chèl lé al tèrs pià. Se la diferènsa l'è mia tanta, pödarèss anche fà ü pensér per ol giardinèt. Va bé. Ah, va bé. Dai, la pènse, dai, la pènse. D'acòrde. Oh, sciura Airoldi, grazie de la visita. Grazie a té, grazie. Ma la staghe bé, e la se faghe coragio. La staghe bé. La salüde. Arrivederci. La compagne. Madalena! Madalena! Só ché, só ché. Ó compagnàt de bas l'Airoldi, no? E ma a propòset, l'ìa dré a dìm che prima de mör, ol sò òm al gh'ìa ü negòsse a Calèpe. Ma al fàa ol pasticér, né? Sé, sé, a l'ó sentìt. Fórse alura l'è per chèl che l'à ülìt fàs cremà, dighe. Mé dighe che, àrda, té ta sé pròpe dré a tö sö i sentimèncc. Ma bóta ol cör ü pó. Té, ma dighe, ma ta sé sèmper in giro, ma s'pöl saì 'ndóe che ta sé 'ndacia, eh? Ta m'ére dicc che ai 10 ure ta sére ché, che gh'ére de parlà co la sciura Airoldi, e té ta sé riada ai 10 e mèza, e mé m'è tocàt istà lé piö de mèz'ura, eh, a sènt töte i sò ciàcole, i sò rògne de chèla sciura Airoldi, eh, che sére piö gna mé cosa cöntàga sö. Fórse só stacia a fàga sö la èsta pròpe lé, no? Ma t'al sé come l'è ol sciur Domenico, ta 'l cognòsset, al finìa piö de ringrassiàm. Té, al m'à infina dacc öna butiglia de chèla grapa buna che fa sö i bèi sveltàs. E comunque, Annibale, te gh'ìet de èd come l'è egnida fò bé, té, come la stàa. A gh'ó impiegàt piö de ön'ura a estìla sö, ma a la fì, s-cècc, l'ó metìda lé piö bèla de öna spusa, va bé. La soméa ìa de quat che l'è la mòra. La ghe manca adóma la paròla. Madalena, di ölte mé ma sa domande se mé e té a m'à mia sbagliàt a sircà fò ol mestér. Perché? Perché té a t'i èstet sö e mé i sótre, no? Té, té, ma àrda che chèsto ché l'è mia ol mé mestér. Mé só casalinga e ghe tègne a chèl ruolo ché. Stà atènta adès che 'l salta fò che té chèl mestér ché adès te 'l fét per hobby. Dai, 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 dóca. Dai. Stà mia ché adès a fà di recriminassiù. Tra tri agn, finalmènt, te ghe rìet a 'ndà in pensiù. E coi sólcc de la tò liquidassiù andarìa a comprà la cà del Cesare Stradì, lé sé che gh'è l'aria buna, e pò dòpo gh'è anche la bèla vista. Ah, sé. E per cambià mia argomènt, con de la bèla vista sul camposanto. E comunque dai, domàndem mia sèmper per costacia. E móchela fò, öna ólta per töte, de èss gelùs, té. Oh, per chèla ólta che gh'è stacc ché ol Luigi Marengù a mètem a pòst ol vestére, bè, ta sét dré amò a fàm 'ndà zó i ure, eh. Ol Luigi Marengù lé al gh'à de stà atènt coi paròle, né? Ma quale de paròle, pò? Al t'à dóma dicc che te sét öna bèla sciura. E adès móchela fò, che ta gh'ét piö vint'agn. Àrda, cos'öt che ta dighe? A só mai stacc gelùs de zùen, e adès che gh'ó 50 agn, ma s-ciòpa fò töta la gelosia. E comunque dai, spèta a pagàl ol Luigi, eh. Perché anche chèl mestér lé al va mia gnamò bé, ma i sghènda töt, bisògna dìga che 'l ga daghe öna tirada ai ìde. Comunque chèl Luigi Marengù lé al gh'à de stà atènt, eh. Perché se de nò a chèl lé ga daró mé la tirada. E pò dòpo al casse dét in chèla büsa che ó apéna facc, per i sò tràcc de svìsser, ét capìt? Ma dai, dai, cambièm argomènt, là. Ma scüsa 'n àtem, ma ét metìt sö per caso ün'agenzia imobiliare, ta sét metìt dré a ènd i apartamèncc? E pò dòpo, scüsa, ma l'Airoldi, pròpe adès che l'è restada èdoa, l'à decidìt de comprà l'apartamènt, e per de piö col giardinèt. Cara Madalena, fàm ü piassér. Tè a mà ol fiàt per quando 'l t'ocorerà, dàm a trà. La sciura Airoldi l'è mia dré a sircà l'apartamènt, ma l'è dré a sircà l'urna per ol cimitero. Dóma che la disìa che la öl mia lé al tèrs pià, perché per via di sò s-cècc i farà fadiga a mètega dét i fiur. Ah, ó capìt. Madóna mé, e alura té ét pensàt de fà fà cambe con chèla del tò Legrì? Ah, domandàga. Certo, chèl piöcc, chissà quace sólcc che 'l ga domanderà, chèl lé per fà ü bèl afare al venderèss anche la sò fómna. Ma scüsa, ma a s' pöl saì cosa ta sét dré a sircà? Che ta gh'ét lé amò ol sò giüst pié de salù. La carta del cumü. Quala carta? Chèla de l'acquisto del giardinèt. Ma te sét sèmper ol sòlet smemoràt, va bé. Te se regórdet mai 'ndo te mètet i laùr. Smemoràt mé? De vèra? Anche mé a gh'ó öna memòria fotografica, né? Fotografica, ma dóma che te mètet mia dét la pelìcola. Quando sirchet i laùr, Signùr. Arda, ma 'ndo che l'è, te sét gnach mai ordinàt. Per fórsa, a ta fét apòsta a cambià 'l pòst öna ólta töcc i dé, e issé me tróe mai negót. Ma scüsa, ma a s' pöl saì cosa te ölet là de fà? Perché öle ènd ol giardinèt. Ölet vèndega ol nòst giardinèt del cimitero a chi? A la sciura Airoldi. Sèmper che ol giardinèt m' l'ìa compràt per nóter, eh. E té adès te ölet vèndeghel a l'Airoldi? No, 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 àlt ü momènt. Che mé öle ènd dóma la mé part, mia la tò, vèra? Eh, certo, che ragiunamènt de fà. E té come fét a saì quala che l'è la tò part del giardinèt del cimitero? Madóna mia, amùr, ma l'è sèmplice, no? Ascólta, a la sira, quando m' sè in del lècc, inamoràcc, mé e té, mé de öna banda e té de l'ótra, eh? Té 'ndo sét? In che banda sét in lècc? Mé, a destra. Buna, e mé a sinìstra. Quindi l'è nurmàl che la mé part de giardinèt l'è chèla a sinìstra e la tò l'è chèla a destra, ét capìt? Ma dai, di ólte me se domande se ó spusàt ün òm o ü bambo, va bé. E comunque dai, dai, adès cambièm argomènt, perché sinceramente a só zùena amò per parlà de chi laùr ché. Ah, sì? Va bene. Comunque, regórdet bé chèl che 'l m'à dicc ol Don Felice. Ecco, che l'à dicc? Sarete uniti per sempre. Esatto, però dòpo l'à dicc anche ü laùr, eh? Sarete uniti per sempre finché morte non vi separi. Per cui, ognü da la sò banda. Mé ènde ol mé tòch de giardinèt e té te fét chèl che te gh'ét vòia, va bé. Dai, dai, dai. Cambièm argomènt, là. Perché, come te disìe prima, mé, sinceramente, a só zùena amò per parlà de chi laùr ché, só mia té. Va bene, alura, visto che m' sè sö sö 'n cara, alura adès parlèm de chèl regàl che te m'é apéna facc, che te m'é apéna facc, e che te m'é metìt in de mé stansa de lècc, sóta al lècc. Ma te sét dré amò con chèla stòria lé? L'è pròpe ira che i òm i è mia bù a aprezà i regài. E la cassa de mórt la m'à regalàt! Eh? E negót che la m'l'à metìda sóta al lècc? A dìs che ga öl pròpe öna bèla fantasia, né, per aprezà ü regàl del gèner. Va bé, cara, che te dighe? Che ti amo da morire, ma mia fina a chèl punto. Annibale, l'è ön'ocasiù de mia lassàs scapà. E pò dòpo l'è anche de la tò misüra. Ma sarài discórs de fà? Dai, tocca. E pò dòpo, ma é ést la belèssa di manì? E ol culùr, pròpe chèl che i dóvra adès, va bé. Bé, Annibale, mé, perché a l'è ol tò modèl, però, altrimenti la tegnerès per mé. E a chèla del tò erbèt. Ma àrda bé. Madóna, dai, tocca che te l' cognòsset. Chèl che l'à lauràt sö 30 agn, Giravaso, e pò dòpo l'è 'ndàcc a stà a Brèssa. Ah, sì, adès che me se regórde. Ma sbàglie, o l'éra mia tat simpàtech chèl lé? O no? No, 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 te sbàgliet mia. Pènsa che l'éra talmènt antipàtech che ol dé del sò füneràl i sò parècc i à infina domandàt ol bis, va bé. Comunque dai, concludèndo. Ol dé del sò füneràl, völèt mètel dét in de la cassa, alura i s'è mia rincursìcc: l'éra tròp larga. Alura cosa i à facc? I à ciapàt ol pòer bèco e i l'à metìt là in de la càmera mortuària, amò per ü pér de dé, intàt che l'éra pronta la cassa nöa. Völèt mètel dét in de la cassa, alura i s'è mia rincursìcc: l'éra strécia. Insoma, morale della favola, ol bèco i l'à metìt dét in còsta, va bé. Sì, sì. Alura, sentìla mé, rasa de incompetenti, e mia te dici, no te fa. E alura, a chèl punto lé, la cassa la vèdova la la vülìa piö. E l'ó portada vià mé, va bé. Però l'ó pagada öna cica, va bé. Völerèsset dì che la cassa de mórt che té te m'é regalàt a l'è anche de seconda mà? Madóna, Maddalena. Mèt isé che de té aprèsse ol fat che te sé öna fómna pratica, ok? Però, disém isé, öna cassa de mórt sóta al mé lècc, in de la mé stansa, disém che la me dà ü pó fastöde, no? E pò dòpo, anche perché pènse che in chèla cassa de mórt lé a gh'avró de 'ndà a finì mé. Però adèss che só che chèla cassa de mórt lé l'è anche frösta, insoma, ol fastöde al se trasforma in giramènt, eh? Mamma! Ma cosa c'è, gioia? Allora, sto facendo il riassunto in italiano e non riesco a capire il significato di due parole. Ah, e che paròle éle? Bigamia. Bigamia? Madóna, mé Signùr. Che paròle! Ma che rasa de paròle te fa imparà la scöla? La bigamia, alura, al völ dì quando un uomo è sposato con due donne. Ah, ho capito, vuol dire per un uomo avere una moglie di troppo. Bravissima, brava. Hai proprio capito il punto. Intelligente come il suo padre. Eh, non capisco l'altra però, anche monogamia. A l'è stèss. Al völ dì ol stèss laùr. Al völ dì per un uomo avere una moglie di troppo. Va bene, va bene, papà, grazie. Ho capito. Prego, cara, sempre a disposizione. Adèss che t'é finìt de cöntà sö stüpidade a la s-cèta, sérca de 'ndà de là e mètet in órden, perché l'è che 'ncö al rìa ol sciur Carlo. Chi? Chèl Singer? Che cos'è? Ma sì, chèl Singer, no? Ma t'ó dicc che a l'è single, mia Singer. Bé, insoma, dai. Ol sciur Carlo, ol nome de questa casa. Al vé ché de nóter, perché al völ cognòss la nòstra Dolores. Te verèsset a vìver, te verèsset a vìver. Ah, sì? Oddio, bèla l'è mia pròpe. Però, in del sò gèner, e dòpo a l'è brava. Ah, ma però.